Kuma shashe mo acho shashe doni chini kudo bekka mo damba bekka dona. Achali bodo cha. Abali abati yechi kidama kona buna one koka kacha one. Amba bushe tingi yechi na shawe bonga jonge one. Amba buneti ogi chechi na shawe bonga jonge one. Yabo kota ka shetano koma be hari beti na na yoma te chocho yone. Bo konni konna beti no dro a chocho yone. Bo a choge de ke kati ye o bo shalo. Yabo ati sho da to ko gali se ro. Kato tare sho, kili ro tare sho, kayi bon ka shabona. Danno tare wasa ro tare sho, keri ni ki de bona. Bahole me no biddo ko dane kata chandiwa bara me no mao. Gara choku fake miki yo chiko fa bira to no mao. Abano be ano tumo ani kobar kapao. Yo ne wone ta de. Diggu waama diggifute Kafi shiishe televizhiine dabbechinoot doyitommon hanaachittushin yeshire. Buche kaye qannauna yagimmo none, buche kaye qannauna hanaachittushin nutook yagimmo. Bonga gofeeti shoyetiqqe bune mashuroche. Arocha hamona hammenne ittoshi gatagata katine goro chiwaye bibeeti shoyetiqqe muziyemoche woy Addis Abebe Bonga biwaati wonne Kafi taate nochi aache guufona gabberonon ittoshich ayoche. Illab qannon hanach yecha agdito ta tammene beyene kamere qoppecho balacho barna toone studie qoppecho notookki ibartete notookkire chiro bedda no bot. Shashamo acho shashadani chindi kudo bekamo damba bekadona. Achali bodo cha. Abali abati yechi kidama kona buna one koka kacha one. Amba bushe tingi yechi na shawe bonga jonge one. Amba buneti ogi chechi na shawe bonga jonge one. Yabo kota ka shetano koma be hari beti na na yoma te chocho one. Amba konni konna beti no dro a chocho one. Amba a choge de ke kati ye o bo shalo. Yabo ati sho da to ko gali se ro. Kato tare sho, kili ro tare sho, kayi bon ka shabona. Danno tare wasa ro tare sho, keri ni ki de bona. Bahole me no biddo ko dane kata chandiwa bara me no mao. Gara choku fake miki yo chiko fa bira to no mao. Abano be ano tumo ani kobar kapao. Yo ne wone ta de. Kafi taate aache guufona gabberonon ta ciinona oogeto manta imirto. Wonna wonna Kafecho ebichi hinnoona bisho won qeejji beetone immi kiinon no waaya beecheton, bareena'o gibeniyane na'o. Bareena'o kooti beeto and bulliyona ciinnem hinnoona bi macce raggooch wa bi ciicho oogetoommo imirikkimmone worganimmone. Ebo mi guufono bare taatena ochono ciinnariyantane ebe af ibere moocha Addis Ababa University ta ciinneto tunetaana hinit bi hammite xaa'ooch wotte bi waata ta ciinona no macco bulla gidde ciinni bi hakkona oogetoommon imirantata. Wonne no Kafi taate aache guufo no kitaamitooche bi kechit balliya shimittena toye. Hach bishowa taate no taate beet, taato taate beet, bi kitaamitooch bi yoomona ooge imiro taach waayete. Ebi aache guufo no guude gaanno baattuniyan beetina, no showee tiqqe gaanno baattuniyan beetina, aagete tiqqe gaanno bi tunoommona, aagete tiqqono, showee tiqqono, kashoona quye beeti gaanno bi tunet qoodooch. Illahinich yagaache moone bi macco baach bekkeresh wotteresh bi waat Addis Abebi biherawi muziyemooch woy Addis Ababa University muziyemooch wottere bi hammemmot no. Qihoo haya'a yaabooch beet maanajimentoona qoppechon, akka hanaawaa himmoon no kiinon no amittinon no konatittinon ciinachone beet shalligo yecha'a, taate aache guufono, taate gabberono, nooch shoyeetiqqe muziyeeme daggooch beet bune kiinona yeshe shuune beet, muziyeeme daggooch Bongi University shuune beet shuuno, amo shaahi beet moono, ikke woreta ciinna kechaabe ne ta ittona daneto. Le'ebin bekkitiyerich galleto no oogicha giddiya beenoche. No hini guudooch no waabe goora. Maachi be ano waaya beemona no mullo beet mooyona. Hini mooyon wa aafona no ciinnemona. Shona shimawona shaahi beet moono ciinneto beeton. Amone geto aaf taarikona no woraa wore no noone woro no waaya beet. And aafona ciinneto no geton. Aafona ebin ta bekkitiyerich galleto oogicha giddiya beenoche. Ikkino Kafi taato. Am shaahe taato gaata. Ebu giti noonono no ibbata be taaton. Bi mikkirechon tookki'i shuuneet guufon no ciinneto geton. Tandini chuwato amoche ciinne hammiti ta gwaaddenyotan ucho. Hano abeta dageta hami aache wombero wonne non hono ni hani hobe. Aaf zemenoch hammiti aache wombe, aache barcumona. Aache zawdona. Wa'i no dabroch kotete. No muziyeemoch kotete. Hamiya ciiniye. Gubbich ne bushoch ne beshim kaatton shallig bebigetena. Iberone tiya and Yerine tamari deebito wa'a. And bi ciinna ooge toomo desetet imirit Yerich galleto beda. Yerich galleto beda. Ingidi ebi Kafi taatenoochi aache guufona bokotona hinich womona oogichi imirkimona getona. Naabo illa hin Kafi gettebeeto biqellon hakkiti biqelli taate shuyo yechi'ina biqellon qeejjibeeti shiishone. Inji ebiyaaf hin Itophiya woy Absiniyo woy Abesho gettebeeti ashona tookki xa'etotonon. Biqellona bi taate kocona bi taatona qeyibeeton. Ebi taato wotta ooge giidecho Yeer waane giido icheti taatona. Ebina tookki yeshi'ina ebi aache guufona bokotona hinich womo geto. Wonna no toommoch halla ashi toommoch beete gettebeeti irteena'oche we maaca cikkiya phuuqona no shallagebeet irtooche bulla no kechemmona no imriyem daqqoch no bechemmone beet gibeno taabbete. Xach waayet mooyo yaw Kafachi yemene shadde baaro biqelli kiinacho tunon are kiinon xephoton tena. Ebiyaaf bara bara namuna kutaq yagiton and hadur 119 naton wochi no baari beto tunon eb baaro kiinachona xephachono tunon bekkimmi xiishimmi mooyone hadur daakkona no beqqato getone. Archa betommon yaw Kafachona Kafi taatena'onochi kiino maaci shawexi ashena ukkettun yaanon. Woddono bi kooreeto maachi shawe ariyachina'ona kooreeti dokumento beete. Ebin no kiinon indawum no Kafacho beshon ari beetina'o barena'one Kafachochi kiino woddi ari beeto geton. And Kafacho kiinacho tunon ikko xiishe xiisho hakkeemmi mallato tuno. Ebiyaaf beet Kafi taatena'o shooshamo gooch boono qitigaata woy kashagaat dukkaabeet xaa'o 19ta taatena'ochi qafiro xaa'on ciinnimona. Hin taate guufo woy aache guufo taatena'o bon taatam gooroba. Ingidi 19na'o 14na'o ne geton ariyaaf beeto kooret moon ta waayat mo aalle barena'o ariyo akkete kooretina'oche hach no ciinnamona 19ta taatena'o kaalli kaallona besheeq are aache guufon gaachona boono shawon boono kitaamiton qeejjibe boono kiinon quyaabe boono yagon ariche getone. Ciiroocha beeti Kafi taateno Gaakki Sharochi Minilik ginooba woy woraroba kecceq bo hamiyoba tookki hammit wodda mooyina'oochena and ebikkeetilli danato maachi shawoochu beemo hakkiye bara bara mooyona are kiino aalle momoch tuneeto tuno beemo hakkiye. And gin Yerch giidoona quyeeqqina, eboochi beddit mallatooche, ooga mallatooche ikko ebine, ebin wotta, ebi aaf beet Minilik gooroba, maachi shawooch ashich ime imoona hammiqqi bi'i xaa'oche wotta, goori goorona beet Itophiye yaabachina'o, ebi qaapho bi wotte momoch boono tuniyona, shawee maaci giiqqi quyate beete getone, Ebi oogat mallatoona geecoona kafachoo kiinachoo tunoon baacikki yibbaata bito tunoon kiinachoo xephachoo tunoon bekki beet xiishoo bi tunatoch, haduri baarooch ebi aache guufo waaqqi geteena, no macco ebin ciinniqqina gurmaasho waa beet shijjaro lakka eboomi kiinacho noone ebet mooyon digganoon beshon bi aafoon ciinniqqi bi xiishitoch tawo ebin, ebiya footonane ta ciinna beto hanach aafoona giddaqqa ta ciino, kotee beeti gabbaroon halla amee yawoona amee ariyoonane eboomi shuuno aroobe gooroch shuuneto ibet mooyon woddiqqi ta qelle raggooch echo tiijjite moone beeto. Aroobe gooroch kafachooch eboomi ariyo beegaata halla gubba neenoottatoch andi beet shijjaro halla andi beet teknolojin tokki daniqqi ebi aafe ariyoon daakki aafammite beet mooyon echi raggooche beeto geton. Eba mochanda anato aache guufon beqqimmona ingidi 13nne zemeno, 13nne kifle zemeno gette beetoche kottiqqinane taatittine mooyo kooreto geton. 19 taateena'o woy aaf aache guufo shuuneto tunegaata taato kotaa beet wombaro, gabbaro arooba shuuneeto tuna gaata gabbare shuuneet hinno bi keejja baateen tookki bi baate hinnon ta ciinnammona baatooni abichiqqi wotta xuuroono tuna ba aachoona beshbeshaqqi boono yeshiiti mooyon ta ciinnammona woddiqqaanane ta worgane togetone. No ade dabbechina'ot Bongi mashurochi koteti aache guufo kiinoon no ciinnammona. Ella ebiye aaf kafechon manjo maattoona minje taateena'o qeejjete immi kiinoone beeto. Ebiye wotta ke 1390che kotti hiye taate minjeena'o qeejjete immi kiinoone beeto, ikkino baach maache none gen hinnochi getteehone. Illa baache guufon no ciinnemmona ikke huma keejja balla yixinooch batti batti minje taateena'o woy minjelli taatito tune gaata gubbu ta ano addimmona shiritte balla hiyaa shimitte naton haddiihe getone. Eb kiinon no ciinnemmona Tophi raggoochi taatitone woy iboono kiinon kooritino woy gettitino no daamma goomimmona ibire aacho ibire biroon hini aache guufe tommooch beegu akkiyon. Ebi geto ebi aache guufe tommooch beeti bare moon wotta no ciinnemmona keejje qooxoommi woy anaamachoommi mooyo are tommooch beete. Ebin gubbotte i kiino phiremmona bi qillo hakkiti kiinechone. Ingiliznyoona phallus gette beetone. Ebi amoone immona anaamittinoon, shiijjoon, shiijjerittinoon, bi yare yeshiyoon bekki beetone. Bare taateena'o woy boono barooch boono geddi beeto ikkootunomona in kafechoocho keemo amooto dehimmo wodde worganimmona phiro kooro qaawimmi moone getone. Ibere moyochena aaf shichoono begga beetonoon. Korcho kotono begga beetonoon. Shooma, showoona shimayoommona. Aafoona ta beeggeto xalle iicone getone. Birewoona shuuneeton. Worqe huutoona shuuneeton. Kotoono ciinnet taane. Kufoono ciinnet taane. Ebi noonoo no waayito, no waamoon no waayitoye beshoon aafoon ciinnet taan imirkide getone. Aafoon taa bi imirki amooche gette halla hin aaxxe qiiceena'o ebi beddaaha aafi gooroch shalligaa boone shuuniyo. Shalligaa boone shuuniyo. Eb shuuneet qiiceena'o wotta aalliyaano ebi beddaaha qooba boone beemo. Andi maachano waa beegon kooto shaahoone waato. I beeti qiho maach wore beeto beete getone. Waa beeggich yibbaato gaawetone. Kunin waa beeggich yibbaata. Indo nuxo xallo. Eb eeno yechiro hune anommon nakkishoona nakkayaan qiicoto bi tunon waa aciina imirtaane geton ta gelloona. Anda mooche ebin ta ciinnetoommon ta bushiishooch gettemmo taane. Boo'eemmo taane, cikki beshiyaach. No taariko amoommo gaa, no mooyo amoommo gaata. No beemo amoommo gaata. Sir maseretooch no huneeto. No niho, no nihaaniho shalligo, gabo, koco, gommo, shalligo, kaato, kaamo amoommo gaata gettiti mooyon ta waamona waaya a yechaabe, a iberoone. Hay. Ta ikkikke no Kafi mooyooch ta ciinnemmona and giisheche mooyo, giisheche huneetoona waa'i. And bero no Kafi taato ebi aaf gaawe gabecho, gaawe shalligecho, gaawoona ceekke'i gaawoona qeyi beet no taato. Aroo qayena no kiinoona ooge and taatoo taate beet Minilikiye taate womberooye, barcumooye, bi zawudooye beshe no zawudecho no waana. Beshe ashoon, ashi bushoon wogoona tuneba, baheloona tuneba, siraatoona tuneba, amo bullinoona tamaarikki wuccooch beddaha archiiti no wogo, no siraato, no dambo aalle igeta and gobbi beeti tamaari hammite asheena'o, ciinni hammite asheena'o, And no Kafecho dech wotteta, gub wotteta, hini ame taarikoone, hini ame taammiroone, Yeero tanu gushoocho, hini no taariko, no taammirooni, nooch wochiye, no beemoni, no qemoni, no heyoni, wotta nooch ciiche, no bushooch, no bushaa bushooch, gaminoona shallige, gaminoona gabiye ne beshiibe a qollo beto taana, and Yeerbe oogeto maciinna imirit dessateet. Yeerich galleto beda. Ibere mooyocha baache guufo wottoona, bi konaatitino wotte toommon shaayi gatti beetina'o meetina'o. Hallanno taato wotte toommon nooch bi waayeto imi mooyo beetoch nooch ooge, ooge, ooge mooyone. And tawushetenane bi waato. Ebi tawusheta waati aache guufo. Gubbich waa no guude raggoch, no guude daggi tatem daawoch, muuziyemoch bi kotemmo gaata. Macco wonne bi kiino, wonne bi konaatittino. Bich wotte toommon yebi waaye beeto. Ebich ooge moyone halleeto. Ebina, ebin halliti kuxina'o, oogiche no gallate yabeddeete, macco ooge imiroche beeto. Hini taate, no taate aache guufon ta ciinona, ta waayeti emiro ooge toommo, ooge toommo, gaminone, nabo amone geti gaata, elementary dhaqqoche tunewa university bedda hena, kiinona, Kafecho taatechone, Kafecho aache guufechone, Kafecho, bi qello akkit aagetoch dojjiti taate shuyo woye mikkireche structure echone, woddo wodde Kafi taatone yeshe beet, kooreet, getona no qaabbechowane no waya beet, wodde kiinina'on shemma no waya no ariyo. Illa bare kitaamitocho taato beete gette. Taato beete aalle beet moon kishona shafeta, aafona ciina, ciichem kiino, woye qaapho beete ne beet moon inde moyo. No hanno Kafecho geece no bede mo, ta gurmaashittinoommona, ta nuuchena'ocho, ta qaabbena'ocho, ta guuchena'ocho. Deche kechi beeti ta bushishocho ta dojjemmo Kafecho taatewo gette beet moyo. Ittoshi ciinni qaawon akkiyote, waayo akkiyote, kooreton shemmo akkiyote. Gin ittoshi ciinnemmo qaapho, taate aache guufo, taate aache gabbero, shirte balle natoye aaf shuuneeto, shooche Minilik koyona, Switzerlandoch kechi beshe hammite, arera gochila wodde, gete beet gooro alli goodochani kiino etommoch beete, amoch, maach shooch, kechi imona ichehena, wojjona ichehena be mo biqillich, nabechone, gubbotta, Atse Haile Sillaase Jaanhoy, hini gaanno, Kafe shiisheecho baattuni an beetena, Tophiya macceechone beetona, wochi iibo getena, kashona quye bi beeti Addis Abebi muuziyemochen guude taato tuneba, ciinnim, kuxina'ona tookka wodde yibbaato gedenane hin yaapho, hin qaapho no waani waa ibibekko beddito. Ebich kiinon taatecho no tunon, maggo no tunon, iiqqecho no tunon, gaannecho no tunon. Amommo shachiya beeto no tunon. Wodde gamni kiinecho no tunon. Koore tommoch woddo, koorice tommoch woddo gettete. Are tommoch beet moon. Ibere and nati natona Mashqare baaro baaremmona, nochi mikkirechena'o taye beone beeti tawon. Nochi mikkirechena'o baattuni ambetena aadi erano, no taateno beddaha bo geddi beeti. Guufo and kashoneni waa no ciinnemmona, aron tuni ishu no akkaache. Ebin illa no ciinnemmona and hini Kafi taato keejje siro mangiste woy keejje taatitine koconane bi yesheto, shiichi ibitimmuna Manje taato beete, are loochi Maatte taato beete, andi no ciinna beeti hini taate aache guufona tokke shi aara, 1390na toche tiiji'ina, 1897 beddaha beeti hiye Minje taatena'ochi, yeeruwaane icheti. Aache guufone getone. Ebi aache guufo no ciinnemmuna and 1390na toche tiiji'ina and 2018che no beeto. 2018 maarena toche no beeto. And Itophiya haddona getone. Ebin no ciinnemmuna 628 naton yagiti. Aache taate guufone hini shi waato getone. Illa wochinne shiijjomon ibero emmoyo oogichi phira bosho gedena meti kooro phireta kechim kiinechi moyone getone. Kafecho amommone, Kafecho abiche waahe? Ikkino, bi kiinon asho ariyo bi qaawe geton. Bi timon ariyo bi qaawe. Bi kiinon bi ari gaata. Yich ebomi kiino no be gaata, yich ebomi oogittino no be gaata, hanach no amoche ebon no beeto ibet moyon, mac mullona miciresh, ebe besho bi shuunemmoch, ashon tijishe begette moyon. Amoch, arobe goroch, korono to naba, an zemenawe ariyo gette beto aroba aallon. Baqqa asho, bi beemi hinnoche bi doyiti doyonane, wonne no qaabbachina'o bono ariyon gabichi be bono waato. Kooree doyee kexo giqqi toono naggeton. Gin boonoshi kashee beemooche boono doyeeto geton. Andi gooroo beeti noo wotta, andi gooree doyoon woddo doyii beeti gurmaashone beeto geton. Ebich, yich doyaanoon eboomi kiinoona shuunonon, oogittinon, bedditi no maccoobe gaata, hanaach doyiti noo, ebi besh kiinoon shuunono qaaye beeti mooyon, noon tiijjemmi mooyone getone. Guttinnoona beeti shiijjaroo bi kiinoon ariyoo qaawe. Kafachochi kiinoo kottinaan halla Itoophiya kiinoo amoon bi shaahii beeto. Hi beeti mooyon ciinniqqin bi geti gaata, bi arii gaata, kiinach maaccoo, kiinach shiijjaroo wotta, beshiti kiinoon shuunoochane biti yemmoget, bi mulloot yemmogetone. Ebich indittinoona bi kiinoon ariyoo qaawe. Shaggeemmo noone, ciinneemmo noone, noone, Ataalliya no noone. Ebi beshe bot, ebi taariko ciinoti, ebi taammiro ciinoti, ebi booto ciinoti, hin muuzeemo shuuneto taane. 17 meetiroon decha yammara'a, ebi bulli kotta'a, shuuna'a, hammeto taane. Ebich wochiita nuggusho deebi an nuggusho bi taarikoona, bi taammiroona taane bi bechiita. Oogatoomon imirito taane. Yeerich galleto beda. Waama bulli no imiriton. Ebich hin qaaphoon ariitoch gete biya amo bi tuuhicha yehone. Ariyaano gete amo bi aricha yehone. Hin qaapho am shaye aaxxooga illa aree gooroch, and hin goorochona aaxxoone gete, and hin gizoch getoomon. Baaroon asho bi kashoochon kemmi maa beggizoon getone. Bi shoon bi kemmi maa beggizoon getone. Ebi qiice qaaphoon daammi'i indo qaya bushoona niho immi qiicoon kotiibe. Hin qaaphoon ebi becho geto. Amoommon bare manno qaya bare maachi asho hin qaaphooch bi immish booton gamno sunon taa bekke getone. Ebin wotta Atse Miniliki, Hayle Sillaasi, maachi bo hammitoocha, showoon bo shunona, Kafi taatochi ciicoyi beeti ikke saaxino beegginooch, aree maaco gii'i echi bodee beegoona beeggi bowaato ach. Aree mooch tokketiyaanon hammi ish busho, busha busho beeti booto bedda. Busha bushooch mecheen beddaha. Hin qiico, hin qaapho, ta shoye qaaphone. Itto daagga ta shoye wochi bona getona aree qaaphoon qiice bode wot. Hayle Sillaasich beeti showee shuno, ashi shuno, amoommo gaata noo bekkiye getone. Wotta bo deewiton aalliyaanoommon, aree goorooch wotta deewi, Kafe ikke tuushesh Kafeche obbo mitooko aalle shono getone. Areena wotta deewi taatee gooro taatee ta kaattoona damba bo kottiyo. Qiicooch icheti booton bekkiye getone. Arooche wotta Addis Ababa University muziyeemo bi gimo iche nooch qiico taatooch icheti booton bekkiye getone. Ebi qiico bi ibero beete aalle iyano beton and hin gooroch no guude taato, no guude ukkuro, aanno ba deewa bi getta giyeche mooyona bi echon no geta, halla aallone ano maaco kuxxe gooroch, kuxxa maacono kuxxa kedon no waye gooroch, no waayan beeta qiico waate geta, woca keta beggeto noone, aree gizo beego akkan noone. Andi waa'a hinin ta beegoch, Hayle Sillaasi chemmari hin qaaphooch, ebi bedoch, ebi no beegoch, no bechiti. Hayle Sillaasin, no woraafon, no guude taaton, ooge galleton ta giddiyemmo getone. Yeeri boonish kijo boonish qooca. No beeggeton andi gaakki sharqi taane no baqqa. Beetonooch, bo beetoch haddiyo no getone. Ebiche tiyaanoche illa andi hin qaapho. No amo bekkiye geto ta illa wodde moo ta ibbaatemmo allon. Bat shiijjeto noon. Ibere moocha maach hammi'i bi gaata, hach maggi shiijjeroocho man memmoyon qaapho tuni'i quye kotiitina ochoo worganiimmone, halla wotte bi woyemmoommon. Hin showee qaaphone, hin Kafachocho aachee guufo geto, no kiinone bulla qica geta deewiti na'o, gaawe mooyone boono hallito, ikko kochi'i, men daammicha baro wotta hammiti qaaphoon wochi'i birewo, bullichi ano ikkotonone immi giberoone taachi beto. Ikko noon miixooch bi hallito, illa showee ikkitti noon shalligoona tuno hakke noongin woddo miixitoona ereeno. Tunebaani baro wotta ando bi aroone no getaacheemmoch, baro bi wottemminno bi hallito, illa no shalligoon bulle ikke kaatto waamba wocho qaawiyaano tunon ta gibenammo. Indittinoona qaaphon shiijjerooch, bechooch woy hin woge kiinech mooyon no danemmoch, no ciinnemmoch tunit aaf beshetina'o galleti yabedde no beetete beeti shalligoota abbeete ikkinoo la taatittine gooroch ikke taato bi taatemmona baro waareeshi ta ettemmone woy ta xuqqemmone i beet shalligoona taatoona taatoona koyo beetone. Minilikina taateno ciinni koyooba, Yugandeen qollo waatone, dego imocha getone. Hinich Minilik Xaaliyaane na bo koye'i Xaaliyaanooche bo daneti qawo yechi waani ene bo kochi beeto. No no Ingiliizooche no deebeti Ingiliizena'o Yugandin geddi waa'ina, ebi qawo beete bina koyite Minilik, koyido Minilikin shannafi itto getena, itto besho akki ittiye, amooche itto qawaallon itto koye beeto i bo geta, illa Minilikiyo taatone, tawo taato taane. Miniliki na taanna daggo be koyo maneete, maneetena'ochi, maneena'o koyone. Bi taan bi beshi gaata bishi taan kemere qeejiba ta showon ta xaqallali deesh we ikkochire yaabibe. Ta wotta bin ta beshi gaata ta bichi showono ikkochire yaabi. Hino shi maachi showooche dego qaawachone. No daggo be koyo maneena'ochi koyone i be shalligo beet. Are gooro taatittine guddo, yare guddo aallon. Are gooroch Itophiyawinneto woye ikkittino i beet shalligo hana tuniyan beetina. Adiyo ciin galliti gooro babedda hina beeto bi tunon bekkiyo hakke getone. Ebiche tiimona Minilik shannafiyon. Ina Minilik shannafa ache guufo kiinoocha tawaayetoochena bi kote xaawooche Minilik gooro ba kafechina'o. Ina ache guufo weno taatittino wottemmo. Ache guufo hachi wagaatane beetona bi kote xaawooche, acha bi kote xaawooche. Gutte keeje kallo yechi boono waa beetina, and no ariya beet Wolqitte gette bee kitaamitochene yeshaabi wotto getteene beeto. Illa hin ache guufo bee gaata kafechina'ochi taatone echo echi ache minone. Boonoshin kemo, boonoshin keejo ta hakkaachemmo tunet goore hin ache guufon. Ta aalliyo, aalliyo neenone bo. Michaane none, tiishaane none. Hini beeti taate kote xaa'o kexo amo gette beet kiino noochuwan aalle tune. Gin are taate aache guufon amooche bo be shiito bo nuucho Switzerlandooch beet ikke maachi showe showaashoochi immi bo ito. Immi bo iton wotta maachi showooch beet showaasho hin qaapho, hin kishe ariyo, hin guufe tommo shuunet shuuno, kafechi gaanno, woy Itophiyachi gaanno baatuni hambe aagete gaannone i'ina kashoona baankooche. Illa arooch wodde showe xiqqoona koyo beete wodde keya kindemmo besheeti aagete hinnon ariyo akke. Ebi goore daggooch amo noon tuniya none ebi aache guufo. Ebi kote gabbero bi hammit xaa'ooch. Wodde keyoona qolloona arooch hammi bi be yagi ichi getena gubbi taatet Atse Haile Sillaase. Hina agete Switzerland beet gaanno kafechina'ochone taacha malli he getane non. Illa Minilikiyo Amaare shijoochen bo shiijeto. Atse Haile Sillaaseyo Amaare shijoochen bo shiijeto. Hinon bo tuna gaata bo hallito amone, hin gaanno no Tophiye gaannone. Bi showo wotto bi qaawiye i deebi hinich and bedda hina. Taato wodde shaddeete, Atse Haile Sillaase gub dargo giite, yaadego giite, and beet taato beete. Ba shadde bimmona gin no showe gaanno, no showe qaapho kashoona quye bi beeti noon no ciinnemmona. Shiijjero shaddebaan i, politiko shaddebaan i, qeejji beeto, qeyi beeto barbarba, kicoona no ciinnemmona, hin yaapho, showe xiqqe yaaphone getena, kashoona bi quyoona ebich, and beet kafech shiijjero no ciino akkito getone. Ebin no ciinnemmona gurmaasho, aabicho ne beet showe xiqqe yaapho, aabicho ne beet gaanno, noochone, bullichone, bullichone beet gibeno yechina, bi qaaphon, bi gaannon ariyoona, quyoona, ebiiche doyo akkehe. Yaro ke maanon, ashichone getanon, quyet qaabbechina'o, beshet taateena'o, ogechi gallet yabeddiyeete showet, daggo showe maacho, beshetina'o no ogicha galleton. And wotta hin shiijjero beege i, hin guude yooche jam kotti, woraafooch beet, federale xiqqono beet taate yaabechina'o no, hin showon qeejji beet taatono, ogetommon gurmaashe woy gurmaashe na'och doyo, waam shiijjero doyo dojjo hakkim shuuno shuuneto tunet qoodooch oogetommo gallet yabeddiyeete. No ebiiche doyi'ina waam shiijjerooch gawe mooyon quye'ina no bushooch, no busha busho besho no qaawiye beet wochone tawana beeto. Kafecho amommone, kafecho aabiche waahe, illa kafecho wonna Israa'eele na'o waane waahe getteene beeto. Israa'eeloochen bi waato getteene beeto. Israa'eelooche Feeroon gettee beeti taato hachi Gibtso boono waammona hayiloona xuuxi'i, yookki'i boono maayemmo bajji'i wuxi ciichi bi getana arooche maxxe'i, Abbaay aachi wocoon yechi'i hachi waati na'o Kafa gettee beeti yee'e showoo beeti xaa'ooch waa kotee heteene beeto. Kafa geto bi qellich qitooche wodooch besho getone. You know, ebin hami'i Wikipedia toommooch Google daggo citooch innimo gaata Kafa geto qitooche wodooch. Feeroon yooha qitooche waat asheena'o kashe i be'i shiijjere i boono wodit xaa'oo bi tunetooch Kafa geto qitooche wodooch no beshetone i beeti biishoone echeto. Illa kafecho taatittine qocon bi qocitoona uuche ballooche tiijji'ina ikke huma uuche balle Kiristoos shiijjoye aaf beeti kifile zemenooche taate qoco yechi bi qelloon yaabi beeti oogeti taatoone. Silezi ebi taato and ciiroocha ba Kafin qeeji beeti Gaakki Sharochi gette beet taatittine kocoo no shaggemmona 1897 ba. Ebiya uuche kaallon. Wondi gettettan yeer waane icheti giidechi aache gufoone boonoshich beeto. Ebi yeerina tokki dane ine showon boono qeeji be nattito. Okay? Ebina tokki yeshi ina uuche kaallon etteena'o waa'i qiicce'i wami'i koche'i qiti aalle'i boono hammiti yooki bi geta boono hammiti kaatena'o beetete gin aroye gubbi Miniliki ando ebin kemoocha i ina etto tune'i bo waato Xaaliyaanon bo shannafitoye gubbi Xaaliyaano waane bo worasiti ogooge zemenaye masaarena'on yechi ine waa'i Kafi taaton bo kochito ebi obe gooro bane illa taato hiniche no taato meeti 9 agene raggooch giiti ginoona 1.5 miliyoone beshe maccena'o qiti'i kasho besheta axeqaalay showo ikonoomina hayiloona xooppe bi goddayeti daqqo bedde are lo no taato yeche ina hiniche ocooch hammi ina Minilik beete mengistooch and no gette ta aache gufo taateenochi gabbero bedda hana arooch are zemenooch illa hammi'i bi kote tokketone. Ebi tunemmona Kafecho tokkiyaanon. Kafecho wonne Kafecho anamune ando no shijero no dojjemmo kaacha qello kaachiresh bi batam bi konati tunetomooch bi yelli achemmomooch bulloona dojo bi qaawe. Silezi ebi Kafecho meni no aache gufo hamena yitti qeyaanone geton aro be Kafecho gurmaashena'o kiche'i Minilikichi beete mengisto badda hammi'i hin hammiti no taate aache gufo aabi bi beeto gaata, gabbero aabi bi beeto gaata, hammi qaye'i ciinni'i, daneti ina, illa hinich wonde gettettane giiti 1897 ba giiti, Miniliki gino, Xaaliyaano waane biriya biti bombono tuneba, massaaron bulla gaacha ina Kafechochi ikonoomin bedda yexxi biti daqqone beeto. Kafecho acoona amaye, meni taate gufon hammi bogi deewoocha i majamara sallayo hammitona, gubbich wotta gibiro gabbaribone i, gibiro ittichi daambone i ina, aalli gibiron biceroona caani'i damba Minilikon bedda hammiteete getone. Men boono immiti gibiron immichina sallayo ebiyaaf hammi qaye'i, men aache gufo aasheet xaa'on koteet xaa'on ciinnito arooche gaajji ikkichi ina, Minilik saraawito ariyaanon wochinno yechi waate getone. Yechinno, wochinno yechi waa'i hachi and gette beetomon hachi Wolqixxe bedda hachi Gibe bedda boonoshimon aro baasho baatoonan bi shaa'e beeto. Echi'i caande'i qiti qiicce'i bi deebetena Minilik saraawitena gubbi naqayi ina dabbi'i. Kaffitenya afaafinona dabbi waa'i are kubbocha yechi'i no bushe naaroocha wuxi ina wochinnon andi taate aache gufon wochi'i daammiteete geton. Inna Minilik engera goocha mu beete divine power maalet hini beeti Kafi taate aache gufo yeer waane icheti giidech aache gufo bi tuneti qoodooch Kafecho ando daammi'i bi andi bi hamada boona bi shiijerooch beshi'i ebi aache gufon yechi'i ando bi kote gaata koyere ta aallemmone i beet quuqo be maacce daggo bi beet qoodooch Albert gette beet boochi boye ashe faranjo beetoona Switzerland dawo. Albertich beshi, engineer Albertich beshi ina, Alfredich beshi ina, immitone getone. No kiino wotta tochootonon. Tochoona waat kiino tuniyaanon, shuunoona, ariyoona, ibara mooyoona, xiisheet kiinone geton. Baarono no baari gebee gaata wotta, no koniye shappiyone immonaton no baari beeto geton. No kiinoocheti yaqaan no baari beeto geton. Koniye shappiyote baaroona, kiinoocheti yiqqi baaron, baaro barbarena'one geton. Ebi geto barena'on nakkaw qaaqqa tuniyaanon. Abi bulla Itophiye daggo beet macco bi kiin kiinachone geton. Wotta hinnoocho, kooreto, xiisheto, aafoona bekkato. Tunetooch, ebin gaawuchiqqi beshon kiino shuunooch nooti jemmo tunon gaacharesh, anno beet, noksho beet mooyina'on gaawuchi kuphiresh, noksho beet shaawe gaan, halle gaannina'on xepho tuniresh, girtinooche keyoona, and qaawe beet mooyo. Digga botani amme hone. Iya bo haya bone. Dowora bo kafine. Dowo dowore sone. Kachile sino nona. Kafi gudo bongina. Digga me lone bulla. Ebi anni dire bemo. Ebine ditte tojo. Diggo diggo diggone. Kabecho cho diggone. Numa baroti shaya. Numara ko allaya. Hammi dono devingi. Haddona ikkochi. Nodi jo gachi doeri. Nodi mbaru pi doeri. Urona nodi tedon. Ullina noda bedon. Nato ammi gorona. Nacho yello aona. Dikkona nora nemmoni. Iyabo hayabone. Shoshere ogennone. Shoddere ogedone. Ashebe shotatone. Jinno jinno bulliche. Ye gawe da inde jinno. Mayo mayo bulliche. Ye shawi da gashe mayo. Shuno ma ichi dehe. Mago ichi gisho mesha. Yango ma icho dehe. Majo ichi gasho mesha. Amere kullo dimbo. Ako shukillo mido. Gendo na kayo mado. Gedo na kayo dimbo. Echire no kayena. Ye ye beno gababa. Ye yona ganno shaga. No buro ikkotewa. No bushora imiriwa. Diggo diggo diggone. Kabigine haddone. Kayonna no yagito. Kabigine haddone. Kota ano dittedo. Indo yeri daggone. Ibere yibbatone. Kallona no gedibe. Kashona ikkochire. Diggonna dani bayeri. Iya bo haya bona. Kiinona beemo ikkettonon. Kiino qaawi beeti mooyo kiinon yibbaataabe kiinona beemo tuniyaanon. Andira kiinon, beshiti kiinon, shuunoocha neger. Beshiti kiinon hin shiijjaro shuunobe qayi gaata, yiichi no nihaani hen na'o, bono ana bono qaawim kiinon shuunaa beshatiina'one, are kiino hanaach nooch kosho tuniyaanon. Gin nooch mooraalo tunahe gedon. Nooch ariyoone bi tunemmo gedon. Ebich aroon xepho tunuree beshiti kiinon hin shiijjaro shuuno qaawiye gedon. Kiinona yibbaataa bebeemona kiino shuunon barbareena'one gedon. Illa no qoppaa betommon tuniyaanon wonna gaawe ariyech asheena'o beeto tunon nooch mallato hakkimmi shuunoone shuuneto toqotone. And hin goorooch becha no shalligimmona eboomi mooyo arooba qaya and halleete and hallo hakkiyone immi mooyon daamooch oogetommo eriteewo. Tunabaani bare macceena'o ooye beshaa yoonani, bare macceena'ona tat beddim hinnoona gaawe ariyech asheena'o nama beeto tuno. Bare aageteedi ariyoona tookki tophiyo hakkim hinnoona, wodde mooyo hallo hakkit asheena'o arooba beetina'o, ginoona no muccet asheena'o beetina'o tunon. Gubbeella malletoochona wodde mooyon ginoona no muccato beeto tunoone noobi bakki beeto. Gin arooba 600, 400, 500 natoye aaf amommi ariyo, amommi kishe shuuno, aabichi guufon shuuno hakkeemmo gaata aachooche, birewooche, mixooche shuuneti gabberon, goqqooche gabberon, and beeti shiijjero shuune hena beeti mo ta ciinnetooche oogetommo, magge shuuno hakkaache. Ebommi gaannecho, ebommi areecho no tunon bekkibeemo beeti qoodooch, gurmaasho, shiijje beeto, bi qellon yiito bi qaawiyaach, kaame'i, shuune'i, aaf no qaabbecho shuune beeto, halli beeto, beshon, bi anaamittinon, bi gaannon, biich beeti yaabon, ando wodde gaannina'o no beeteete, ebin bekkiyooch kaame'i, kaacha yibbaate'i nooch beeton, kaacha getti'i, hamono qaawiye getooche, baroono Tophe motonone. Eke towe xiqqona, Tophiye showo no qeejjite gette taato aabine aache guufecho. Aache guufecho aallon. Aache guufech shiisho bee taatecho Kafecho baache. Ebiyo siizooch kashoona quye'i getina. Kashoona quye'i getina yagi'i. Tophiyoocho wa kashoona quye'i getina. And niich no waabi bekke beeto kashoona federale taato quye beetina. Qiyo dabbi beetina federale poolisoonane. Quye bee and niich no ciino beddeto getina. Ebi aageete gaannoone getone. Ebi no ciinnemoona no qaya and nooch wodde gaanne no beeteete, no qaabbechino an no kitaamitooch wodde qaaphe no beemo hakkeete. An no beeti gaannoon amo mo quyaa beetone na ye beeti moono. Hin waat aache guufooche, hin waat kote gabberooche, hin waat gaannooche ciino hakkehe getone. Emmoyo beshecha Minilikiyo 1912 kemo babo qitichena, Gaakki Sharochoo 1912 yixiyo ba bodu qitichena. Gubbi waati Jaanhoy Atse Haile Sillaase ebommon illa Ingilizoona tookki bonane beeti qoodooch Austria Vienna gette be xaa'ooch gubinyito geddi bo beetena. Hammi Austria Vienna ebommi museum mashure raggo gi ibo ciinni beetena. Qayebo beetena. Amo ciinniyon ebi Kafi taate qiico qirso i beeti mooyon are ikke tuneti saaxen toomooch shemmone geton. Shemme ina eke are mo qechine geta ciinone on. Qechi bo getta ha and taateno Gaakki Sharochichi aache shacho. Bo aache kaabbo taho. Na oto bi beri kooriti maastawosho. Qiho, aro koore tokotone. Kafi yaapheena'on ciinnimona, taateno waane yeshaawaati yaapheena'on ciinnimona, arooch koori'i bi kotiti maastawosheena'o, arooch ciinniti ina. Kafecho Yeero waane biich icheti aache guufechone. ስለዚህ are aache guufo amooche bi giito i beeti mooyon are chiif kiriyeetoreena'o weyimmen are mashihurooch ashich beeti yaapheena'on bekki beeti asheena'o eche bo getan hini ittoonoone aro beeto Siwizerlandiye arooba injiniyer Alfredine deewito and Alfred bedda halaqitite Inna konin dano hakkiyooti, bi gutte bushiishoona ikke bi mecheena beetane, boonoshi waan ittami gaata, are mooyon illa dano hakkite getana, areno Yeeri booch imba, and Ethiopiayitino, ikkittine shalligo bo ingera gobbete getone, anta shalligoocheena getone, and Kafechichone, Kafechochone i ina, ebommi shalligo shalligaanon, ebi Ethiopia macce qaaphoone, Kafechochone, Daamota qaawi hii i'ina, 10 qemi mulooniye, Alfredichi gutte bushiishoona bo mecheena tookkii'ina, ihaate boyito getone. Are hillooch mashaami'i, hammi'i, 66 natoon arooch Zurich baankee raggooch, illa baankee raggooch beeti kaazina'o, meetina'one. Emmeechi raggooche misxiroona bi kotexa'on wotta ariibeetina'o, Alfred bushiishoona, Alfred mecheena baach. Aroocheen deebi'i and hinich maachee bi waato 1936che i'ina and damba kooreto beete hanaach 82na tokketone. Illa hach bi shiijee xaa'ooch wotta ikke 128 maaree nato yagi'ina and biyoomona amshaaho macco imiri hinich waa'i no quyetoommo tunaa yaani hinich meeto waa'i ciinni beete geton. Ebi no kiinoona aabichire qaxxay no uumiyemmo gaata. Amshaahe maccoono gaata and dicci beet bushiisheena'och nooch kiino no beshiiyemmoch. Ebich toommooch wotta phiraa boshoo no geddemmoch. Okay? And beet mooyon wotta gaawuchire uumiibee no hammemmi daqqooch no bechiiyemmi mooyo bi tunoona and qaxxay waammi gooro nooch biro bi tunemmo tunoona ta mulloona ta gibenaa beeto. Because ebiye aaf uppetone ano shalligaa beet shalligeena'o beetete. Ano uppe yachemmooch no ufo tiyemmooch eboommo no waane bi menfeso wokki'i. Eboommi 128 natoon. An ta gettetoommon 1390che tiiji and beddaan 628 natoon. Shiijerooche shiijerooche beshe bee waati. Taate aache guufo bi shoowooch bi inde shoowooch hinich wotoona bi macco bi shiishoo waa itiqqe ibin ciinu. Dabbi ixiishoo ebich toommooch beeti qihoon imaa daniyeen no gedo bi qellich ooge biishoon imemmone ibeet gibeno taach beete beshalligo beshooche galle. Ebiya wotta no aache guufo, no aache gabbero bi beetooche Kafi macco beege inooche qiicceti Kafi qeejjoo noottine ba, aro beet qoppechino noottine ba, biihaawi mashshuuroo noottine ba. Ebiye no woraafe qoco, ebiye no aro shuure beet qoppechoon ubba no aro naadiya. Anaachichoon qanna giddito ta tammeene beeye ne kaameera qoppecho baraacho baarna tunoone. Bare aboon bare qannoon danehoon diggebooti. Shashamo acho shashodan ichin gudo bekkamo damba bekkadona. Achali bodocha. Abali abachi echili dama kona bunaone kokakacha one. Amba bushe tingiyi echina shawe bonga jonge one. Amba buneti agi chechina shawe bonga jonge one. Yabo kota kashetano koma be hari beti mana yoma te chocho yone. Amba konni konna beti no dro a chocho yone. Amba acho gede ke tachiye obo shallo. Yabo ati shoda tokko galli zero yone. Kato tare sho, killiro tare sho, kayi bonga shabona. Ganno tare wasa do tare sho, geri ni gide bona.